Информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Кудымкарскӧй районісь школаэз проверитіс прокуратура, кытӧн ӧнӧдз абу видеонаблюдение. Этнокультурнӧй центр зорӧтӧ виль образовательнӧй программа, кытшӧм кыввез пондасӧ велӧтны Кудымкарын. Эшӧ Виль год одзын Кудымкарскӧй районісь школаэз проверитіс прокуратура и казяліс нарушениеэз, кӧдна пондас ковны дзимлявны матын кадӧ. Кудымкарись прокуратура видзӧтіс велӧтчаніннэз. Чулӧтӧм проверка мыччаліс нарушениеэз не ӧтік общеобразовательнӧй учреждениеын. Кудымкарской городской прокуратурой в конце 2017 года была проведена проверка в общеобразовательных учреждениях, которые расположены на территории Кудымкарского района, об обеспечении безопасности и антитеррористической защищенности общеобразовательных учреждений. В рамках данной проверки были выявлены нарушения, а именно отсутствие системы видеонаблюдения в указанных образовательных учреждениях Кудымкарского района. Учреждения интернатного типа Белоевская и Кувинская школы. То есть там дети находятся круглосуточно. Ленинская санаторная школа, где дети также находятся круглосуточно. Далее нарушения были выявлены в Белоевском детском саду, Корчевнинская, Ёглинская школы и Сервинская и Велвинская школы. Видеонаблюдениелӧн система должен лоны быд школаын. Челядь понда учреждениеэз, кытӧн камераэз эшӧ оз сулалӧ, матын кадӧ проверитасӧ вились. В рамках устранения данных выявленных нарушений прокурором города направлены исковые заявления. Мы попросили профинансировать, вернее, возложить обязательства на администрацию Кудымкарского района профинансировать мероприятия, связанные с установкой системы видеонаблюдения. И, естественно, вторым ответчиком это является сама школа. То есть уже школа по итогам выделения денежных средств будет устанавливать данную систему видеонаблюдения. В том числе будет проверяться, кем охраняется общеобразовательное учреждение, то есть должна быть не просто охранник, как обычно это у нас делается, дежурит обычно либо техничка, либо ещё кто-то из персонала школы, то есть должна быть специализированная охрана. Кудымкарын нарушениеэз кытчӧдз абу. Карись быд школаын лӧсьӧтӧм видеонаблюдениелӧн система и уналаын уджалӧ ни 5, а мукӧдлаас и 10 год сьӧрна. Этаын вӧлі и эм ыджыт мог. Система видеонаблюдения в нашей школе работает уже более 5 лет. Она позволяет решать огромное количество проблем. Всего у нас 20 камер. Они как направлены внутрь помещений, так и окружают периметр школы. Уличные камеры присутствуют. Многие конфликтные ситуации, многие нарушения можно отследить при помощи этих камер. Мы отслеживаем безопасность детскую, потому что если есть какие-то на улице ситуации не очень приятные, мы их видим и сообщаем в полицию. Все эвакуационные входы-выходы просматриваются системой видеонаблюдения. Когда мы проводим учебные эвакуации, мы видим, как она происходит, и кто заходит в школу, кто выходит в школу, в какое время зашёл, вышел. Всё это фиксируется. Память достаточно большая у системы видеонаблюдения, сохраняется более 10 дней. Система видеонаблюдения является неотъемлемой частью в образовательном процессе, и она позволяет решить многие вопросы безопасности в том числе. Прокуратураын пасйисӧ, мый чулӧтӧм проверкаэз абу йитӧмӧсь Российскӧй Федерациялӧн территория вылын шогмӧм инциденттэзкӧт. Видеонаблюдение лоис оланісь тӧдчана торӧн, сійӧн учреждениеэзын, особенно кытӧн уна челядь, камераэз долженӧсь уджавны пыр. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарскӧй ЗАГСісь специалисттэз керисӧ кольӧм год сьӧрті итоггез. Кытшӧмӧсь нія, видзӧтӧ одзлань. Кольӧм год ЗАГСісь быдӧс уджаліссез понда вӧлі зэв тӧдчанаӧн. Служба пӧрйӧдіс аркмӧтӧмсянь 100 год. Сылӧн уджӧ вӧлісӧ пыртӧмӧсь вежсьӧммез. Но шӧр могӧн, кыдз и пыр, кольччӧ нуӧтны государственнӧй регистрация. За минувший 2017 год сотрудниками отдела ЗАГС администрации города Кудымкара было зарегистрировано 1191 актовая запись гражданского состояния. Произведено юридически значимых действий более 4000, в том числе это и выдача справок, и выдача повторных свидетельств, и ответы на запросы различных учреждений, которые регламентированы 12-й статьёй нашего 143-го федерального закона. об актах гражданского состояния. Ну, хотелось бы отметить, что в минувшем году на треть увеличилось количество заключенных браков. Это положительный момент, который не может нас не радовать как работников органов ЗАГС. Что касается рождаемости, то к концу года эта цифра наконец-то так как бы начала превалировать над регистрацией смерти, хоть и не намного, но нас это тоже радует. 2017 годӧ содіс гӧтрасьӧммезлӧн лыд. Разводдэз сідзжӧ эмӧсь, шогмисӧ 375 пи. Родилось в этом году, так же как и в прошлом году, больше девочек, чем мальчиков. Самыми распространенными именами мужскими можно назвать Александр, Алексей, Матвей. А что касается девочек, то это тоже Александра и Анастасия. А вот к редким и таким оригинальным среди мужских имен это Савелий, Эрик, Савва, Платон. А у девочек это стали три имени таких: Пелагея, Регина и Марьяна. Зарегистрировано в 2017 году более 150 пар в торжественной обстановке, 165 заключенных браков. По обращению родственников проведено два юбилея. Мы чествовали золотых юбиляров совместной жизни. Статистика гажӧтӧ не пыр, но ежели видзӧтны 2016 год сьӧрті, то мӧйму челядёккес шогмисӧ унажык, нежели кулісӧ отир. Содісӧ гӧтрасьӧммез, етшажык лоисӧ маммез, кӧдна быдтӧны челядьӧс ӧтнаныс. И ЗАГС-ись уджаліссез надейтчӧны, мый эта годӧ цифраэз гажӧтасӧ эшӧ буржыка. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Карись олісь босьтіс президентскӧй грант, кӧдӧ индӧтас коми-пермяцкӧй сьыланкыввез зорӧтӧм вылӧ. Кытшӧм удж лоас керӧм да кытшӧм результаттэз видзчисьӧны, тӧдіс менам коллега Людмила Дмитриева. Медодзза музыкальнӧй проект Вера Мехоношина гижис эшӧ квать годӧн одзжык. Сэк сія дорйис сійӧ Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерствоын. Босьтны грант эз пет. Удж дынӧ бертіс дзир таво. Мне вот этой музыки современной, коми-пермяцкой, очень не хватает. Поэтому к этой идее спустя 6 лет мы вернулись, немного ее доработали и написали заявку на грант президентский. Заявка оформляется в онлайне, то есть никуда ездить не надо, просто заходишь на сайт, регистрируешься в свободной форме и подаешь свою заявку. Очень удобно, что вот это все в электронном виде, то есть можно вечером дома за чаем сесть за компьютер и подать заявку. Президентскӧй проекттэзлӧн сайт вылын гижӧмӧсь быдӧс правилоэз, кӧдна сьӧрті колӧ гижны да индӧтны колана бумагаэз. Ну, спустя 2 месяца мы узнали, что почти вот полмиллиона рублей, 499 210 рублей нам выделили из фонда президентских грантов. Ӧні ни пондӧтчис проектлӧн реализация сьӧрті удж. Авторрес кошшӧны отирӧс, кӧдналӧ вӧлі бы интереснӧ уджавны сылӧн реализация вылын. К участию в проекте мы хотим пригласить всех музыкальных и околомузыкальных людей, молодых людей преимущественно, потому что мы хотим все-таки новую музыку. Мы предлагаем принять участие музыкантам любого уровня, мы предлагаем принять участие вокалистам, диджеям, аранжировщикам, композиторам, людям, которые еще только учатся, может быть, в музыкальных школах или других учебных заведениях. Всех, кто неравнодушен, всех, кому привлекательно наше этномузыкальное направление. Велӧтчӧм пондасӧ нуӧтны Ижевскись музыканттэз. Организуйтасӧ Удмуртияӧ ветлӧм. Лоас нуӧтӧм и мӧдік удж. Мы запишем фольклор коми-пермяцкий, это, ну, для того, чтобы работать уже в дальнейшем именно и с записями в том числе. А следующий наш итог – это обучение 20 человек, музыкантов, ну, то есть повышение квалификации уже, можно сказать, для них будет. Курсы будут проходить в марте. Ну и в рамках этих курсов, то есть основная наша цель, да, что ребята уже начнут писать музыку, которую затем они в течение нескольких месяцев до июля будут прорабатывать, дорабатывать. И затем все их музыкальные произведения тоже на конкурсной основе будут отобраны для диска. То есть и итогом станет музыкальный диск, в котором должно быть включено не менее 10 музыкальных композиций. Обязательно, чтобы музыка была на коми-пермяцком языке. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Юсьвинскӧй районын чулалӧ конкурс «Человек года». Общественный совет при главе Юсьвинского района объявляет третий районный конкурс «Человек года». Выдвигать кандидатов на звание «Человек года» Юсьвинского района могут учреждения, организации, предприятия, общественные объединения, депутаты поселенческого и районного уровней, органы местного самоуправления, а также просто инициативные граждане. Цель конкурса – это выявление и повышение статуса граждан, занимающих активную жизненную позицию и проявляющих себя в формировании и развитии экономического и социального имиджа нашего Юсьвинского района. А подробнее с положением о данном конкурсе можно ознакомиться в газете «Юсьвинские вести» или на сайте администрации Юсьвинского района. Поэтому мы приглашаем на участие в конкурсе всех неравнодушных людей нашего Юсьвинского района. Этнокультурнӧй центр уджалӧ виль проекттэз и оланӧ идеяэз пыртӧм вылын. Февраль месяц кӧсйӧ лоны ассямаӧн. Локтан месяцӧ пондас туйны велӧтны кыввез. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр пондӧтӧ виль образовательнӧй программа «Я полиглот». Это клуб, да, творческое объединение, которое направлено на изучение финно-угорских языков. Это финский, венгерский языки, коми-пермяцкий, коми-зырянский в сравнении. Вот. Ну и мы также решили включить изучение, ну, самого традиционного, не то чтобы, как сказать, самого популярного и нужного языка на сегодняшний день, это английского языка. Педагоги будут заниматься в течение месяца и изучать с ребятами. Первая группа – это ребята, которые будут обучаться бесплатно. Изучать с ребятами традиции, допустим, венгров, финнов и параллельно изучать языки. То есть мы должны научиться приветствию, да, на этих языках, уметь рассказать о себе, о своих увлечениях, например, да, то есть как бы вот поддержать такой простой разговор. Кыв пондасӧ велӧтны культура пырйӧт. Велӧтчан процесс пондӧтчас февраль месяцсянь. Значит, это для детишек у нас бесплатно. Количество мест в группе ограничено, 15-16 мест, не больше, поскольку это изучение все-таки языка. Для взрослых будет обучение платное, в зависимости, сколько человек будет в группе, но тоже там 15-16 человек, не больше. Тӧдчанаӧн лоӧ эшӧ ӧтік локтан событие. Февраль 10 лунӧ этноцентр ӧтлаын карись культурно-деловӧй центркӧт и администрациякӧт осьтасӧ Кудымкарлісь юбилейнӧй год. Карын чулалас марафон «Богатырские забавы». Начнется у нас это мероприятие с такого массового забега. Ну, как забега, можно сказать. То есть мы будем принимать, у нас мы определили маршрут, это улицы города Кудымкара. Кто бежит, кто как может, мы продвигаемся по маршруту Кудым-Оша, скажем так, от Изъюра до КДЦ, где состоятся уже непосредственно у нас и такие богатырские забавы. Будут у нас конкурс на поднятие гирь, значит, там прыжки в длину и стрельба из лука, ну, разные-разные такие вот богатырские забавы. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ. Адззисьлытӧдз.